ล่าสุด ทหารเขมรบ่มีอิหยังกิน ประชาธิปไตยของเขมรแจกกล้วย ป๊าด พ่อพี่น้อง เห็นได้ยินแล้ว แบบได้ฟังแล้ว น้องเดียขำสุดขีดเนาะ บ่มีอิหยังจะกิน ขอออกมาอ้อนวอน ขอความช่วยเหลือจากพี่คนไทย ขอความช่วยเหลือจากคนไทย บ่คิดว่าตนเองเว้าอิหยังให้คนไทยออกไป บ่คิดว่าตนเองทำอิหยังให้แก่กับคนไทย ล่าสุดบ่มีแนวกิน พ่อพี่น้อง แจกกล้วยกินคนละ 1 หน่วย แล้วสิ่งสำคัญ บ่มีฮอดผ้าอนามัยสิให้ผู้หญิงใส่ พ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทั้งเจ้าของช่องเด้อ ที่น้องเดียจะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นต่อเนาะ ถ้าเกิดน้องเดียเว้าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไปยัง FC แล้วก็ไปยังพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกคนเด้อ ไปตอนนี้น้องเดียจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปทั้งช่องผู้เฒ่าเล่าสู่ฟังเนาะ ขออนุญาตอีกครั้งเด้อ ไปตอนนี้ไปรับชมคลิปกันเลยเนาะ ว่าเรื่องราวจะเป็นไปมาจั่งใด ไป บ่ได้มาย่องมาโสกันจังซี่ เพราะว่ามันเว้าบ่ได้ เพราะยายปองถืกเขาเอาไปแล้ว เข้าคุกหรือเข้าไสแล้วก็บ่รู้ คันไปอยู่เขมรหรือพม่านะ มันสิบ่ได้มาโสกันแบบพื้นๆบ้านๆจังซี่ สิบ่ได้ว่าแม่นแล้ว แม่นแล้ว พ่อใหญ่เว้าคือเจ้าว่าล่ะ นั่นสิ มันสิบ่ได้มาเว้ากันจังซี่ ต่างคนต่างไปก้มหน้าก้มตา แม่นล่ะ ลงไฮ่ลงนาของไผของมัน พู้น ไปหาไล่แง่ไล่มดแดงอยู่พู้น สูอย่ามาเว้าการเมืองนะ สูอย่ามารู้เรื่องมาก นั่น เขาสิเอาหยังมันเรื่องของเขานั่น คนธรรมดาก็เลยบ่ได้เว้า เสียงมันก็เลยบ่มี บัดนี้มาเบิ่งรัฐบาลแบบประเทศไทย มันก็ไกลจากพวกนั้น แต่มันก็มีกลจักรกลไกของมัน ที่เขาสิหลบๆซ่อนๆ หลบๆลี้ๆเฮ็ด เฮาเว้าได้ แต่ว่าเฮาสิเว้าไปถึงขบวนการเขาบ่ เขาฮอดไสแล้ว เขาให้เว้าก็จริง แต่ว่าเรารู้ไปถึงหรือเปล่าล่ะ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ เขากำลังมองเอาอะไรกันมาต่อรองกัน นี่แหละ มันก็ลี้เฮ็ด แม่นบ่ล่ะ มันก็มีคนไปนำจิ้มหา นำจิ้มหาให้ได้ คือมันมีฝ่ายค้าน การมีฝ่ายค้านนี่ รัฐบาลลาวไม่มีฝ่ายค้าน รัฐบาลกัมพูชามีเล็กน้อย พอเป็นกระเยิม แต่บ่มีผลบทบาทอีหยัง คันแม่นอาหาร แม่นอาหารคนไข้ อาหารซุมื้อนี่นะ บ่มีบักพริก บ่มีเกลือ บ่มีน้ำปลา บ่ต้องมานั่นเลย คันว่าตับไตไส้พุงนี่ดีปานหยัง คือว่าบ่มีผู้เถียง บ่มีเผ็ด มีฮ้อน บ่มีรสชาติ แต่ของไทยเนี่ยมันเป็นอาหารรสเผ็ดเด็ดจัด เครื่องปรุงเต็มที่ มึงกินบ่ถืก ถืกบักพริกบั้งสะเดิด นี่คือรสชาติของการ ปกครองของประเทศไทย มันมีรสชาติ มันต้องมีการปรับปรุง มันมีการนะ แยก ต้องแยกแยะ บ่แม่นว่าแซ่บไปเบิด นั่นคืออาหารจืดๆ อาหารของกัมพูชาเนี่ย มันสำหรับตัวรัฐบาลแล้ว โอ้ย ปลอดภัยไร้กังวล มึงกินลงไป อาหารเขา เพราะว่าเขา ตัดคู่แข่งออกไปหมดแล้ว มันมีแต่เพียวๆ กินตรงไหนก็ได้เนี่ย แต่ไอ้อย่างอาหารไทยเนี่ย มันมีฝ่ายค้านเข้มข้น มึงเจอ มึงใส่บักพริกเข้าไป มึงบั้งสะเดิด มึงต้องชะงักนะ นี่คือประชาธิปไตยแบบไทยๆ มันบ่แม่นว่ามึงสิสะดวกสบายไปหมด มึงสิสด ตอนใดก็แซ่บ ยำสบายไปเลย ไม่ได้ มา มึงจะออกแบบ นี่แหละก็อาหารที่คณะรัฐมนตรีสูสิกินเข้าไป มันบ่แม่นว่าหลับหูหลับตากินได้เลย บ่คือลาว บ่คือพม่า เขมรนะ อันนั้นของเขาเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หลับตากินก็ได้ บ่ได้เฮ็ดให้ร่างกายหรือว่าสุขภาพของรัฐบาลมีปัญหานะ นั่น แต่ของไทยนี่ไม่ได้ เผ็ดเด็ดร้อน บ่รู้ข่า บ่รู้ตะไคร้ บ่รู้หัวยิงไข่หยัง มึงต้องจ้องให้ดีๆ อาหารจานนี้ไม่ใช่ว่า มึง เกิดแดกเข้าไป บ่ตามาตาเลือ มึงยกสดเลย มึงตายนะ นั่นคือรัฐบาลไทย มันจะต้องดู มันเป็นของล้ำเลิศนะ รสชาติดีแน่นอน เอา มาบัดที่นี่ เขาเฮ็ดออกแบบกันจั่งใดบัดนี้ เขาจั่งพออยู่ได้ ในเมื่อว่าอาหารประเทศไทยมันอร่อยแต่มันกินยากนะ จะบอกให้ มันอร่อยแต่มันกินยาก มันต้องมีการพิจารณาให้รอบคอบ บ่แม่นว่าตักตอนใดก็กินได้ตอนนั้น ไม่ใช่นะ บัดนี้ล่ะ การที่ ส.ส. คือยังเอายุคนี้เลย รัฐบาลไม่ยอมหนีไปไหนนี่ รัฐบาลบ่ยอมหนี เพิ่นจังบ่ยอมหนีก็เพราะว่าอาหารจานด่วนมันยังอร่อยอยู่ ถึงจะมีพิษมีภัยมีอะไรอยู่ในจานนี่ มึงก็จะพยายามเลือกกินให้ได้ ตอนนี้มันยำถืกบักพริก ตอนเนี้ยรัฐบาลยำถืกบักพริก เพิ่นบ่เบิ่งตามาตาเลือ เพิ่นว่าเพิ่นคุมได้หมดนะ ว่าเพิ่นคุมได้หมดแล้วนะ มันจะเจออันตรายอยู่ในนั้น มันจะมีบักพริก มันจะมีตะไคร้ มันจะมี สารพัดอยู่ในนั้นนะเจ้า เนี่ยคือรสชาติของมัน มันดี แต่เจ้าต้องเลือกบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นเลอหลาย บางหนึ่งเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นคุมได้หมดแล้ว เพิ่นคุมได้หมด มีสิ่งป้องกันไว้หมด เพิ่นนึกว่าเคลียร์บักพริกเคลียร์หยังออกหมดแล้ว บัดนี้ก็พลาดไป ยังไปคบเขมรก็เพราะว่าคนไทยไปลงทุนไว้ในเขมร เขมรก็รู้ว่าเขาเป็นโจร เขาสีเทา 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเองไปคบ เพราะว่ามันทำการค้าง่าย เออ ไปดองกันกับเขมรซะ อะไรอะไรมันก็ง่ายไปหมด เอา เขมรมันมีการพนัน มันมีบ่อนคาสิโน มันมีคอลเซ็นเตอร์ มันค้ามนุษย์ อย่างต่างๆ ก็คิดว่าไปค้าอยู่หั่นกูก็ได้เงินมา เอา คิดเอาตั้งแต่เงิน เขาสิเฮ็ดสมปูสมปุยจั่งใด๋ก็เรื่องของเขา เอา ก็ไปทำ คนในรัฐบาลไทย หัวหน้ารัฐบาลไทย หลายยุค ก็ตระกูลเดียวกันนั่นแหละ ก็ไปทำไปค้าไปทำมา ก็ เอาโมเดลของเขานั่นแหละ เอ้า มันก็รวยขึ้นรวยขึ้น เออ ผู้นำเขาก็รวยขึ้นรวยขึ้น เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็เอาตัวอย่างเขาเด้ เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ประชาชนบ่ต้อง แต่ว่าคนไทยมันเฮ็ดจังซั่นบ่ได้บัดนี้ การสิปรุงอาหารไทยนี่มันเฮ็ดจังซั่น บ่ได้คือเขมรซะแล้ว เพราะว่าคนไทยมันมีความรู้ คนไทยมันมีความกว้างขวาง มันมีความรู้ มันไม่ได้บอกยังไงมันก็ทำ คนไทยคือว่าประชาชนมันสลอ มันบ่อยู่เงียบๆ เออ มึงเฮ็ดหยังกูก็ส่องโซ่ล้อแล่ มันเจาะ มันปอง มันซ่อม มันใส่นะ เออ มันบ่ง่าย มันบ่ง่ายสำหรับคนไทยเนี่ย นะ เอา ตกลงแล้วรัฐบาลก็เห็นว่าโมเดลอยู่ในกัมพูชานี่ดี ดีเพราะว่าได้เงินเด้ บ่คิดหยังนะ บ่คิดหยังเลย บ่ต้องไปคำว่าธรรมาภิบาลอีหยัง บ่คิดหยัง อยากเฮ็ดคือกัมพูชาให้ได้ มันสำบาย มันได้เงินง่าย ถึงกูจะเป็นประชาธิปไตยมีฝ่ายค้านเยอะแยะก็ตาม มันก็ออกแบบวิชาการอย่างอื่นมา มันก็เขาเอิ้นว่ายุคใหม่ๆ เนี่ยมันแจกกล้วยฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านแจกกล้วย แจกกล้วยคำนั้นนั่น มันว่าเอากล้วยเลี้ยงลิงซะ ไปอยากเป็นหมู่กับลิงเอากล้วยให้กิน ลิงมันสิได้บ่กัดบ่คู นั่น ฝ่ายค้านก็เลย เขาหมายถึงว่าฝ่ายค้านซ่ำลิง คันแจกกล้วยแล้วมันก็สิเป็นหมู่ เออ มึงหมู่แปลว่ามึงบ่กัดกูไง เออ กูอยากเฮ็ดหยังก็ให้กูได้เฮ็ดเด้อ ก็แจกอยู่เรื่อยๆ ก็แจกกล้วยอยู่เรื่อยๆ นั่นคือรัฐบาลเฮ็ด ลิงได้กล้วยก็โอเคแล้ว กูเท่านี้กูก็โอเค ดีกว่าบ่ได้กล้วย คันบ่ได้กล้วยมันก็จะมายาดมาแย่งมาชิง นะ เฮ็ดให้เกิดการล่าการหยังก็เกิดขึ้น คือจั่งพรรคฮุนเซนเขาเฮ็ด ฮุนเซนเขาบ่แจกกล้วย แต่ว่าเขาเอาลูกปืนให้กินนะฝ่ายค้าน เออ มึงบ่ได้กินดอกกล้วย กูเอาลูกปืนให้มึงกินนะ เออ มันก็เอาความกลัวมาให้ บ่ว่าในประเทศ บ่ว่านอกประเทศ บักนั่นเด้เนี่ย บักตายบางหนึ่งเนี่ย บักลิงกินยา นะ นั่นชื่อภาษาเขมรกับใกล้ๆ เคียงกันนี่แหละ เขาก็เลยว่ามันลิงกินยา ที่มันหนีออกจากเขมรมาอยู่ประเทศไทย มันเป็นฝ่ายค้าน มันเป็นฝ่ายค้านเขมร เห็นบ่ล่ะ ก็มาแสดงให้เห็นเบิ่งซะ เอาลูกปืนให้มันกิน เออ มึงมาเห่าว่อๆ อยู่แถวนี้ติ เออ เขาบ่แจกกล้วยเขมรน่ะ เขาแจกกระสุนนะ เอา เสร็จมา นั่นละ เขาก็เลย นั่นคือความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของผู้นำกัมพูชา เขาเฮ็ดกันจังซั่น พอมาเป็นคนไทยเข้าพุ้น มันบ่ถึงขนาดนั้น คนไทยเฮ็ดบ่ได้ เขาไม่เป็นที่ยอมรับ เขาจะมีฝ่ายความมั่นคง เขาจะมีทหารของเขาเนี่ย ทหารของเขา มีพระราชา มีองค์กรอื่นด้วย แต่อย่างของเขมรพระราชาเขามันเป็นแค่ทางผ่าน เขาผ่านมาแล้ว มันผ่านระบบพระราชามาแล้ว พระราชาเขาไม่มีบทบาทอำนาจอิหยัง มันจบไปแล้ว มันเป็นแค่เกียรติยศ ผู้นำก็เอาศัพท์พระราชามาใส่ของเจ้าของ เป็นเจ้าพระยา เป็นออกญา เป็น สมเด็จเจ้าคุณหยังก็ว่าไป เออ เอาแต่ชื่อเสียงของเขามาบรรจุให้เจ้าของ รวบรวมไปเลย ตัวจริงเขาน่ะผ่านไปแล้ว เอา จบ บ่เป็นหยัง แล้วไป แต่บัดเฮามันยังแข็งแกร่ง สถาบันกษัตริย์ ทหาร เนี่ย มันยังแข็งแกร่งนะ รัฐบาลไทยกันยังได้ออกแบบต่อสู้แบบของกัมพูชาไม่ได้ รู้อยู่แล้วว่าไทยเนี่ยทำไม่ได้เด็ดขาด มีพรรคใด๋ไปลองเบิ่ง ลองยุลองแหย่เบิ่ง มันก็เสร็จ เลือกตั้งมาได้หลายปานใด๋ก็บ่ได้เป็นรัฐบาล เพราะว่ารัฐบาลภายใต้การปกครอง ของพระมหากษัตริย์ ถ้ามึงไม่รักพระมหากษัตริย์ มึงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล นั่นมันของตายอยู่แล้วนะ ไอ้ซุมสีส้มทั้งหลาย เขาไม่ลืมเด็ดขาด ถ้าแม้จะเลือกตั้งครั้งต่อไปมึงได้มาก แต่ถ้ามึงยังไม่รักพระราชา มึงก็ไม่ได้เป็นอยู่เหมือนเดิม เพราะว่ามึงคิดผิด เพราะว่าสถาบันหลักของประเทศ มันต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์หนึ่งในสาม สิเอาใด๋เลียงขึ้นไปก็แล้วแต่ผู้สิเลียงนะ บัดทีนี้รัฐบาลไทย เอา มันถนัดในการแจกกล้วย มันบ่ฆ่า มันบ่ให้กระสุน หว่างผ่านมาตอนเลือกตั้งเพื่อไทยได้มาเนี่ย ก็ได้มาเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทหารก็อยู่ภายใต้อำนาจของรัฐบาล ประชาชนธรรมดาง่ายๆ โง่ๆ ทหารก็เอา โอเค กูก็สิอยู่เบิ่งไป เออ มึงอยากให้กูอยู่เงียบๆ กูก็อยู่ไป บ่ว่าหยัง แสดงไปดู๋สู เออ ทหารก็นั่งเล่นบักฮอสกันเล่นอยู่ บ่เป็นหยัง เอา เฮ็ดไป บัดที่นี่ ความมักโลภของรัฐบาล ของตัวตนของสกุลชินนี่แหละ ก็อยากเอาโมเดลของกัมพูชามาเป็นตัวเอง อยากเอาโมเดลนี้มา โดยการพนัน คอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ อีหยังก็แล้วแต่น่ะ เห็นฮุนเซนเฮ็ดได้ ได้เงินได้ทอง เจ้าของเนี่ยได้ส่วนแบ่งมาเล็กน้อย กูอยากได้ 100 เปอร์เซ็นต์เว้ย กูบ่อยากไปอยู่หั่นเว้ย มันบีบบังคับกูโพด กูอยากเป็นเจ้าของเองซะเลย โดยการจะมาตั้งบ่อนในประเทศไทย เห็นว่าบ่อนอยู่ใน กัมพูชา บ่อนเขมร ฮุนเซนเป็นผู้ควบคุม ต้องส่งส่วยให้ฮุนเซน 15 เปอร์เซ็นต์ 20 25 แล้วแต่เขาสิเรียกเอานะ มันเห็นว่ารายได้ส่วนนี้มันมหาศาล มันได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นเจ้าของประเทศ เอา กูก็เป็นเจ้าของประเทศอยู่แล้วเสร็จแล้ว เห็นว่าจะเป็นละของรัฐบาล ตัวเองได้เป็นรัฐบาล นึกว่าตัวเองจะได้เป็นเจ้าของประเทศเหมือนฮุนเซนนะ แต่มันก็ผิดพลาดไป เพราะว่ารัฐบาลไทยมันเปลี่ยนได้ รัฐบาลฮุนเซนเขาไม่เปลี่ยนมา 40 ปีแล้ว มันบ่ได้คิดหม่องนี้ แต่เพียงรู้แต่ว่าไปหาเงินให้เขาได้ ไปตั้งบ่อนให้เขาได้ ไปหุ้นส่วน ไปออกแบบ เฮ็ดให้เขาได้เงินได้ทอง เฮ็ดให้เขาร่ำรวยขึ้นมา ตะกี้มันทุกข์ยากจนอยู่ไป ตะกี้เกิบ มันใส่เกิบแตะอยู่ฮุนเซนตะกี้ หลัง นะ จาก พอซุมื้อนี้ มันใส่นาฬิกาเรือนละพันล้านแล้ว ไล่เขต แล้วเห็นเขารวยขึ้นมาชัดๆ รวยกว่ากูแล้วทุกวันนี้ นะ ความอำนาจมันก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วย นะ มันอยากได้หยังมันก็ได้ บัดนี้มันยังมาเกทับ ความจริง ทุกอย่างเลยเนาะ รัฐบาลไทยอีกได้อีกนี่ คิดเบิ่งว่าเขาสิเหิมเกริมขนาดไหน เสมอเนาะ แล้วแต่ ตะกี้ กับ เขมรเว้าก่อนจังคิด เพราะหาอาหารการกินมาบ่ทบบ่ทัน กะกลับมาง้อคนไทยคือเก่าเนาะ อ่ะ คลิปวิดีโอนี้ เอฟซีมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถเม้นเข้ามาได้เด้อ ตอนนี้น้องเดียเองก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าน้องเดียเว้าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีฝั่งไทยนำหลายๆ เด้อ ตอนนี้น้องเดียก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ฝากพี่เอฟซีกดซุปเปอร์แต๊งให้น้องเดียแหน่เด้อ กราบสบายดี บ๊ายบาย